Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa videona, ia nambegipa somaina Gitel Jehovako mitelchenga. Ia somaini bako nisoenggipa sakantinaba angni namgipa salamko on·ata. Ia somaini bako ripengrang, anga na·simang baksa bang·gija chanchirimaniko dakna gita kusi ong·beenga. Ia somaini bako jeko Isolni kattao Niam Gitchamo Lebi odai 14-o Israelrangni janggi tanganio marang nanganiko, kamalchi marang wataniko dakaniko an·ching ia somaini bako knae ra·angna. Jen somaio konchi ritam man·gipa mandeko marang nanggipa ine chana. Aro ia konchi ritam man·gipa mandeko jinmaoniko separate ka·a. Uni min jinma baksa dongna man·ja. Uni min ia konchi ritamko separate ka·a jinmaoniko. Dingtangata, dingtangata. Uni gimin marang nanggipa ine chana. Uni gimin ia marang wataniko dakna gitara kamalona rimbana gita nanga. Kamalara mesko so·ote, hom aro boliko on·e, mesni an·chiko nachilni ku·teo nonga, jakrani nachilni ku·teo nonga, aro jakrani jaksini ku·choto nonga, an·chiko nonga, aro jakrani ja·simani ku·choto an·chiko nonga, marang wataniko man·na gita. Uni gimin da·o ia konchi ritamara an·ching nikna gita man·gen, gitchambatsranggipa sabisi ong·a. Aro ia konchiara ka·sine gimatgipa ong·a. Ka·sine ia konchiara nosto ka·gipa ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ia konchi ritamara papko miksonga, marangko miksonga. Uni minsa jen somai konchi ritam man·a, Israel jilmarangoniko separate ka·a. Uni min dingtangata. Uni min da·o an·ching nikna gita man·gen. Uni min da·o nachilni ku·choto an·chiko nonganiara, nachilara Isolni ku·rangko knagipa ong·a. Da·o jaksi ku·choto an·chiko nonganiara, marang wataniko dakaniara, jakrani jakara jokatako man·anina dangdike on·ani ong·a. Ja·simani ku·choto an·chiko nonganiara, marang wataniko dakaniara, ja·achi re·ani ong·a, re·ani ong·a. Uni gimin ia konchi sabisiara pap ong·a. Konchi sabisiara pap ong·a. Uni min da·o Johan odai 10-o, an·ching nikna gita man·gen, pod 10-o, cha·una aro so·otna aro gimatna ong·gijade, cha·ugipa re·baja ine agana. Uni min Saitanara pangnan cha·una aro so·otna aro gimatna re·bagipa ong·a. Uni min papara Saitanoni ong·a. Uni min jen somaio papni kamrango janggi tanga, Saitan namnika. Uni gimin da·o namenga gita chanchinaba donga. Indiba papni kamrango donuani gnang, cha·chiplani gnang, dangdike on·genchim ong·ode. Ia indakgipa donuani, cha·chiplani, gisiksani, kema ka·na man·gijani, indiba kosako name mesokani, ia indakgipa dangdike on·anirang, kam ka·anirangara pap ong·a aro Saitanni namnikani ong·a. Indiba ia ru·utna somoini ja·mano so·otgipa ong·gen. Maina ia konchiritamara ka·sinsin kam ka·gipa ong·a. Konchiara ka·sine kam ka·gipa sabisi ong·a. Ja·manode ja·si chokka, jaksi chokka ong·ata aro ja·a chokka, jak chokka ong·ata. Ja·manode aro ru·utani ja·mano ka·sinsin janggiko gimata. Unimin ia miksonganira papko miksonga. Unimin an·chingni Kristian janggi tanganioba, haida an·ching gilja re·engani gimin, dangdike on·engani gimin namenga gita niknaba donga. Indiba paponi gisik pil·jaode, namgijaoni gisik pil·jaode, Kristian ong·genchim ong·oba, dangdike on·genchim ong·oba, ja·mano ia dangdike on·anirangara gimaniko man·gen. Unimin chu·sokgipa ong·na gita man·jawa. Uni giminsa da·alo ia papni kamoni, marangoni watako man·na gitara repent ka·na gita nanggen. Gisik pil·na gita nanggen, ka·tongni ning·tuaoni gisikoni gisik pil·na gita nanggen. Gital ong·na gita nanggen. Ka·tongo gisiko gital ong·e rongtala jinggitani tangna nanggen. Rongtala dangdike on·aniko dangdike on·na gita nanggen. Unimin ia konchini miksonganira pap aro marangko miksonga. Unimin ia konchi gnang, ia gisikni konchiara namjabatgipa ong·a. Mandeni gisiko donuani, cha·chipilani, ka·o nangani, gisik sani, kema ka·na man·gijani, ka·sana man·gijani, gaora de·ani, gangbingani, an·tangko u·e nikani, an·tangni uianio pangchakani, onatna man·gijani, bamna man·gijani, ka·sana man·gijani, ia manigijani pilakan pap ong·a. Unimin ia indakgipa paprang gnang, dangdike on·genchim ong·ode ian Saitanko namnikatani ong·enga. Unimin an·ching totally an·chingara da·alo repent ka·na nanggen, gisik pil·na gita nanggen. Paponi gisik pil·esa an·chingara gital ong·esa Isolna kamko ka·na gita nanggen, dangdike on·na gita nanggen. An·chingara unigimin marang gri ong·na gita nanggen. Unimin Isolni rongtalatanio an·chingara man·na nanggen. Unimin Jisuni an·chichi an·chingko pilak paprangoniko an·chingko rongtalata. Unimin an·chingara da·alo ia Saitanni kamrangoni, papni kamrangoni, namgijaoni an·chingara repent ka·na gita nanggen. An·chingara unigimin ia konchini miksonganira marang aro pap ong·a. Iara darang mandekon ia papara so·otaigen. Unimin name niknaba gnang, indiba ka·sine, ka·sine, ka·sine ja·mano so·otgen. So·otgen, papara so·otgen. Uniminsa an·chingara donuani, cha·chipilani aro ia namgija paprang an·chingo dongna gita nangja. Unimin an·ching repent ka·na nanga. An·ching Kristoko an·chingara gana gita nanga. Gital jinggitangani rongtalanio an·ching Isolko olakkina nanga aro an·chingara dangdike on·na gita nanga, ripengrang. Unimin Kristo mangmangsan an·chingni Gitel ong·a, an·chingni raja ong·a. Uni pap an·chingni kosako gitel ong·jaha, indiba an·ching da·alo ka·sanio, an·chingara Isolni ka·sani ning·osa an·chingara ong·a. Unimin Isol sakantina bang·bee patichina. Mitela.